Good night. What? Y'all. You make a drum there, y'all. Good night, good night. I walking through the street here, so man, I come for see me girl, but I lost me direction, man. I just stop for ask you if you could give me the direction, man. Must? Man can get mi chopper. You's strange man in mi village here so. What's the girl name? She name Vanilla. She got a little more height than me, and she slim, man, a slim. She got a little color. She name Vanilla. Yeah, man, you help me out now, and I passing through here, so man, and me too familiar with the village, you know, is me girl, and right now me phone battery, and so me phone battery dead, man. Help me out there now. Oh, Vanilla, the safe shot girl. Oh, alright. What do you mean, man? What do you mean? Yeah, pay. Pay what? Money. Pay money for what? The direction. How much I got give you? 2,000. Alright. I just say. Alright. Give me the direction, man. Yeah, go back out there. There you go. And you turn back on your right hand side. Right? Oh, on your right hand side before you turn. The blue house is where you got go. Hope you remember what I tell you. Capiche? Good. But wait, why I have to give you 2,000 dollar for? It's right up the road there that you're living. Right up the road there, she living. Just It is called business. Now, carry on. So, at the corner here, then I have to pay 2,000 dollar just for that. Oh, Father. Why you couldn't just help me out with the direction? It is called business. That's how you make money. Now carry on. Anyway, thanks for the direction, man. Enjoy your night. Oh! Come on, Lord. But wait, I catch this thing. You shaman. And shaman though. How do you make out?